Wa inaẓur. Aytma, istma, kul yan-inu iɛezzan, ddiɣ ad awen-iniɣ yat tjemmaɛt. Lissat, nekki rad ḥergeɣ. Ṣafi, rad ḥergeɣ ṣafi, rad zzenzeɣ ṭṭbali, d lkisan, d lemɛalq, d lberrad, dɣya ad smunɣ lflus n transport, kkreɣ direct Urupa. Maci ɣina, Ḥasan. Ma rad zzenzeɣ, ɣa kemmini d dwarti ɣina d kra n ssimanat. Ma rad zzenzeɣ. A sidi, wallah yetxeddus ca semḥeɣ ɣac. Nekki rad ḥergeɣ. Dru d Ḥasan, waqila yetxeddus 4 n ssimanat ma rad truḥem. Azal, hadi. Tekkas i ulkis. Hada wa t-tinit. Inna-k ira yeḥreg, sent-kiyin, ad teḥreg cḥal aya. Leḥrig, unna d-iddan deg-wen, inna leḥrig, ma yellan berra, ur akk yelli ma id yufen tamazirt-nneɣ. Tessend meqqar dima iḥel lmacakil, dima iḥel imukrisen. Tamazirt-nneɣ ad teḥla, hati ixeṣṣa ad t-nexdem. Acu kan, ya. Hat awa ixeṣṣa ad as-nk i tmazirt-nneɣ addur, bac ad aɣ-t awd nettat. Wa hati nekki rmiɣ, akk rmiɣ. Termit. Ala ki tḥerged ki, wala wa, wa nekki hati ki tḥergeɣ nekki. Irbisa. Wa addi ɣer berra dinna, ɣmer di sila lxir, qan neqqimeɣ. Ya Ḥasan, cenṭen. Cenṭen, iyyeh, waxxa. Cenṭen. Ini-yi beɛda, ma tgit s wass-a. Sifaw. Sifaw. Si Warzazat. Dɣi wenna d akk inker, inna-k ira ad iddu iḥreg s Urupa. Nekki ntxella tseksiw. Tekka-tt ɣur-i winna ɣelli din lfikra n ad dduɣ ad ḥergeɣ s l'Europe. Ma yid akk yiwin lfikra-nna, yan ɛemmi. Illa g lxarij netta d warraw-ns. Ɣass-a s d-teddun g ṣṣif, tella ɣur-s yat illi-s, yat lbeɛkaka. Cḥal ay dig-s n tbeɛkik. Ur ɣur-un illi wi txeg Lmeɣrib, illa g Fransa. Nukni g Fransa, kunni da txeg Lmeɣrib. Yan wass awix-tt ar aḥsan cariɛ illan ɣur-x dinna g Warzazat. Awix-tt ar tt-sdewwarɣ, munɣ it. Ar nteddu yan cwiya ukan tini: Ix, uf, ijja kan. Nniɣ-as: La, ɛadi, ur ijji walu, rriḥt iḥlan. Acu kan? Rriḥt n lwad lḥarr, wa tɛadit ɣur-neɣ tga nukni g Warzazat. Acu kan ki txeẓram nekkin ur d att-rḍuɣ cwiya. Ar diɣ nteddu yan cwiya, tẓer, ḥacakum, yan cwiya n zzbel g yat teɣmert. Tenna-k: Uf. Tenna-k: Chez nous en France, zeɛma ɣur-sen nitni g Fransa. Tenna-k: Hat llan lkamyunat n zzbel, da s teddun jmeɛn zzbel-nna, awin-t bac ad dig-s ṣenɛen can tɣawsiwin yaḍnin. Ar nniɣ-as: Awd nukni llan ɣur-ɣ lkamyuwat n zzbel, walaynni nukni lla ten-nsexdam g yat tɣawsiwin yaḍnin. Matalan, da is-sen nttasi midden lliɣ mmuten g lfayaḍanat. Ɛla dikr lfayaḍanat, da ttqqima ad iddu can lfayaḍan, neɣ tella catastrophe naturelle, da ittemtat mayd immuten. Iwa ddun awin-asen can lmuɛawanat, awin-asen can watay d can sskkar, d watay d sskkar. Ar ddun s yat tfeqqirt, cin-as lmikrufun ad skren rrubuṛtaj. Inin-as: Mayd awen-d iwin, nta tqli nta, da ntsuli, da ntsi ziyara lfayaḍanat? Tini-asen: Iwa lḥamdulillah, hat ifca Ṛebbi lxir, iwin-aɣ-d atay, iwin-d leqwaleb n sskkar d watay d leqwaleb n sskkar. Lmuhim, ica Ṛebbi leqwaleb. Ay txayd yujan dinna ɣalli ɣur-i tella l'idée n leḥrig. Nniɣ: Wallah awd nekkin ad dduɣ ad ḥergeɣ, ad ffeɣ tamazirt, ad akk isinɣ mayd akk illan g Urupa-nna. Dduɣ asiɣ-d lweqt-nna, dduɣ asiɣ-d ssak-inu, dduɣ s Ṭanja. Dduɣ s Ṭanja, iɣ dduɣ ad ḥergeɣ, ziɣ hat llan midden yaḍnin dinna, llan midden d-iddan g l'Afrique, Ɣinya, llan midden d-iddan g Sinigal. Dduɣ s tama n lebḥer, llint tillas, ar tedduɣ, ɣliɣ, inna-yi: Ça va, mon frère? La, désolé, désolé, je suis désolé. Afeɣ-t-in nit yan Mamadou meskin. Inna-k: Je suis africain. Je venu au Maroc pour travailler, pour gagner de l'argent, pour se marier, pour avoir des enfants. Moi, je dois marier avec une Marocaine qui est blanc pour avoir des enfants blanc cassé. Le travail d le mariage, sul tinit-as daɣ d l'argent, ɣ Lmeɣrib nit, wallah ur t-id-teskart. Lmuhim, a tura ur k-illi ma id-yiwin tamazirt-nneɣ dinna. Lmuhim, tnejḥi, ddu ḥerg, ddu s l'Europe, ddu s l'Allemagne, Germany. Dinna ɣa nmejmaɛ d yat tfeqqirt, d yat trumit, tsul tmeẓẓiy. Ur d ixtli anect n jedda. Tugar tukan ḥaqqa n jedda, s yan ɛamayn as-tsuyer. Lmuhim, mejmaɛɣ nit-s, illa ɣur-s yan uqmu, zun teslem ala ḍafa ilmi kat yakul. Wala nit illa ɣur-s diɣ rrumansiya f ccal. Da s-ttiniɣ: "I love you." Nekk ad tebda t-love you ɣur walu. Tenna-k: "I love you too." Da tsawal s bziz, zund lbit tfurd lliɣ mi iwḥel lmutur. Iktar da sgir tamar. Walayenni ma ydi gan lmuckila xatar lliɣ teddu ɣur-i taddart. Wa tessnem nekkni, les familles ɣur-neɣ taddart, llant dig-sent les principes d waynnaɣ. Nɣejdem g ṣṣala, tɣejdem ibki t cwiya, tenker ṣṣbaḥ sik tnek: "Hi, hi baby", teskr-i-t tama n lwalida d ufqir ɣika. Sudm-i, ḥeccemɣ akk cwiya. Ṣafi, mma ur as-iɛjib lḥal, teffeɣ, tasi yan zzif, teffeɣ. Teddu s ɣur lwalid, tenna-s, issan iḍ ma ilaq d yiwi g l'Europe, ar tettbus tama-nneɣ. Tarumit, tarumit ayen. Inna-s, ad tkemmil ayd igan tudayt, ula kcem 70 ɛam aya urǧin itbus. Illa, ya weddi, ana imma meẓẓan ur da yetḥeccam, ay tqqel ɣir s kan ssebba. Ɣir da tiẓar teskr-i kan "I love you", inna-s, tkas di xtama ḥaǧt. Lmuhim, lweqt-nnaɣ da d-iteddu ɛemmi-nneɣ, acku netta ayd akk issekren akk lidi txbac ad dduɣ s berra. Lweqt-nnaɣ da d-iteddu, da d-teddun s tmazirt, afin-d lefrawiḥ, afin tebbeɛzeq lweqt, iḥla lǧew. Yan ddur, ddan-d g Remḍan, ili ṣṣehd ɣur-neɣ g tmazirt. Illa ṣṣehd lweqt-nnaɣ g tmazirt, teḥma tafuyt, ikwan yaẓum. Ar itqelleb xef yan tseɛdirt, ar itnada kan tseɛdirt, ma ara d-ičč Remḍan, ur yufi. Ar iteddu gar lexla. Inɣa-t fad. Iqqim allig as-ibayen ujurri n waman. Iseksu ha turtit inna, wdan ikwan iddu ar tama n ddaw ujurri n akwan igas. Nekkni beɛda ha tura wen-nni xecma tura wen-nni ɣad ur tkcem ha. Ad qadaɣ anaẓur-nneɣ Sifaw, ij lmuḍuɛ, lmuḍuɛ i daneɣ tgid n sketch, ij lmuḍuɛ muhim. Iwdan ixeṣṣa ad ssnen بأنه qa xmi tbin sara na tqulan ɣar Urupa, qawni qa tfayu. Qa wa ntif mecnaw tamurt-nneɣ, u ij ncam xaṭṭa meqqrant x tmurt-nneɣ. Qes min wa iḥrin ɛawd. La, hadi ur tfehmeḍ ɣelṭ tmahuyam. Hat ɣir, سبحان الله العظيم, lmewḍuɛ n sketch daɣen wis sin, zund lqamija-nneɣ ṣṣebbaḍ. Imi yeqqen. Aca, a ṣaḥbi. Lḥub, lḥub. Telsid la couleur n lḥub. Sqaya mcum. Lḥub, tayri, love. Da tiẓrem lweqt-lli ɣur-neɣ nekkni g tmazirt dinna ku ṣṣif. Da tilin iḥidas, ilint tmeɣriw, ar neddren ṭṭaqat n usammer. Ica Rebbi lxir, da d-teddun iberraniyen. Tili tmeɣriwin lliɣ n zik, illa uḥidus, illa lferḥ. Mačči am tmeɣriwin dɣi. Dɣi hat, da ttsawalen ɛamayn g WhatsApp d Facebook, ɛad ad mmejmaɛen ad ddun ad gin tameɣra. Lliɣ uhu, lliɣ la, da yetteddu Ḥmad imki, ibedd nnig Rqiyya, hat ar tekkes, imki txeggi gran. Inna-s, ur tt-id-iksa akk tiwigag. Aṣar da ẓar-s iteddu ukan, da ẓar-s iteddu ukan ig-as. Ad ak-ik Rebbi leɛma. Cuf rrumansiya, leɛma. Walayenni ujid n txedɣi ma yetni lefɛan cwiya, di sini cwiya n rrumansiya. La laflam, dɣik laflam aɣun d-asent n dakk tterjamen akk ɣir s ddarija. Imi ḥas karax n tterjamen s tmaziɣt. Ikwani gas tenna Rosa wala i Vicente: Vicente! Wa Vicente! Inna-s: Ah! Vicente! Ah! Matta mmuɣ n buddaɣ tgit g ṭumubil? Inna-s: Ah! Ma xed zriti! Inna-s, ẓriɣ. Wamek ak-d-tursri s ɣa turid d illi-s n Lḥaǧ Gómez, Alxirḍu, Alxurḍu, Barbarura, Barbarusa. I Rebbi ɣir tṣewwurat a sidi dɣi, mer da ttterjamen laflam-nnaɣ n Lmiksik d winnaɣ, mer da ttterjamen s tmaziɣt. At lliɣ ay txdut n ur ttterjamen s tmaziɣt, da ntafad Lḥaǧ d Lḥaǧa, ɣir da tbeddu Xulud, neɣd Guadalupe d Alfredo, irẓem lḥaǧ d lḥaǧa imi, da n-ttili lḥaǧa gad tɣemrt-in, teṭṭef yan uɣerraf n uɣu, ili lḥaǧ imki ṭṭfen-t daɣen yizan. Rẓmen dig-s akk imki ha. La s-ittini Alfredo i Guadalupe: أحبك يا Guadalupe. La s-lḥaǧa akka, akka, wellah, ara k-d-iffeɣ, ad trid d-isni dari. Mer asen-d-giren lfilm n tmaziɣt, ad as-yini Ḥmad i Zayna, da kem ttiriɣ, da kem ttiriɣ, a Zayna, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, ur da akk tḥeccam. Imanna yetmannayin ad awen-iniɣ ddur yaḍnin, إن شاء الله, ar bɛid ad nsemmi rgmat-nneɣ. Sifaw. Sifaw, ɣzi, Warzazat, ar ddur yaḍnin, إن شاء الله, ɣammas n lqahwa. Inaẓuṛ. Usay s nerzo.